Identidades wakichäwimpi sarantaskakiñäni, jilata kullaka markachirinaka. Aka alwarxa municipio de Copacabana, marka Copacabana aruskipäwimpi purirakiñäni, uksa tuqin jikxatasiwa jilata Esteban Quelima, jupaxa corresponsal aka Sistema de Radio de los Pueblos Originarios de Bolivia tuqina yatirakiwa. Jupampi chikt'ata mä jawillt'atawa jikxatasiraki. Kunatixa aka mayo phaxsinxa Día de la Chacana, chakanar amtäwiwa utjawayi, uka tuqitwa aka municipio de Copacabana markatpacha aruskipäwixa utjarakini. Ukhamaxa jank'akipuni jilata Esteban Quelima jupampi arunt'asiñäni. Jilata Esteban, jumankiw aruxa, arsusinkaki. Kamisaki jilanaka, kullakanaka, arunt'anipxsmawa municipio de Copacabana, provincia Manco Cápac, La Paz, Titicaca quta manqhata. Kunjamatixa chiqans chiqanaksa jichhürunakaxa taqi khitinakatixa nuestras identidades aka Bolivia TV uksanxa kamisasa sapa alwanaka, sapürunaka, chiqansa alwatanakanxa jiwasanakax jikist'apxtana. Ukat arunt'anipxsman kunjamatixa aruskipt'añataki chakana, jichhüruxa uka fiestaraki amtasiraki, yamakisa sarawinakanxa aka chakana uksatxa, kunaymana arst'äwinakaw utji suyunakana, ukhamaraki ayllunakana, markanakana, aka Estado Plurinacional de Bolivia, khitinakas aymara laqrata, ukhamaraki qhichwa, guaraní juk'ampi laqranakatxa, chiqansa jichhüru jiwasanakaxa amtapxtan ukat aruskipt'añäni. Mayni jilata, khitikitixa Edwin Alanoca, jupampi aruskipt'añäni, chiqansa jupaxa aksa municipio de Copacabana uksan irnaqt'araki, ukat jilata Edwin, aka jichhürunakanxa, aka cruz chakana uksanakatxa aruskipt'awayarakiñäni, markanakaru, suyunakaru yatiyawayañäni aka chakana fiesta urasankasana, jilata Edwin. Hermano jilata Esteban Quelima, waliki mä jach'a aruntäwi, Bolivia TV Identidades, uka sutin qataros tantasipta. Chiqansa aksa tuqita mä jach'a aruntäwi, quta irama tuqitpacha, aka Copacabana municipio, hermano Teófilo Choquevilca sutipxaru, mä jach'a aruntäwi por ejemplo, taqin khitinakatixa anchit urasana, ist'askipta, uñch'ukisipta. Once elementos sutin, ay, ukatxa, kunakitix, entonces, ukawa, jiwasaru, mayar, akthapistu, aka chakana. Entonces, kun askis hermano Esteban, aka chakan tuqitxa, jiwasaruxa, aka chakan tuqisti, jiwasaru akthapistu mayaki, mä wawaki. Entonces, wali askiwa uñt'añaxa aka chakan tuqitxa, jichhürusti ukatwa amtatan, ñast'aytan, khitinakatixa, anchit ratuna, ist'askistu, uñch'ukiskarakistu. Ukhamaw chiqansa aruskipt'awayasktan kunjamatixa, aka chakana uksatxa, chiqansa mä conexión espiritual, aka uraqi, ukhamaraki alaxpacha, jichhürunakanxa chiqansa kunjamatixa aka ajayu ukaxa, jiwasat sarawayaniw alaxpacha uksaru mistsuwayaspa siwa, maysa tuqitsti chiqansa kunjamatixa aka chakana ukaxa chiqansa, sañäni, kamisatix llamayu pachankxtanwa, ukatxa llamayunxa, jiwasanakaxa ch'uqi ukanakxa pachamamat apsupxañäni, ukatsti pirwaruw apxapxañäni, pirwa, pirwa sixinakaruw sixintxapxañäni, ukanakawa aksanxa chiqansa, jilïri tata, inka achila, aymar achila, ukanakanxa sarawipanakanxa chiqansa uñacht'ayataraki. Juk'ampisa aruskipt'asipkakirakiñäniwa jilata Edwin, chiqansa aka Bolivia TV, nuestras identidades, uksa tuqit juk'ampiw jiwas sarawinakatxa qhananchapxañasarak jilanaka kullakanaka. Ukhamawa jilata Edwin chiqansa, akax yamakis chakana aransaya urinsaya, chacha warmi, complementariedad, filosofía kunayman unanchawi kaspas mä sarawi, aka astronomía tuqixa sarawi tuqi, aka naturalezamp conectata kaspa alaxpach, akapach manqhapachaxa ukas sarawinak yatichaskitu tata Edwin. Jila, hermano, chiqansa ukhamaw mä arst'awayasktan, janiw ukakirakiti, ukasti niya equilibrio sistan, hermano. Chacha warmi, ukasti aruma y uru, ukasti qhana, ukatxa ch'amaka, ¿no? Ukanakaw utjawayaraki. Entonces, ukanakawa nayraqata sarantas ninkasastawa, jakaña, ukat jiwañas utjarki, mä jach'aki, entonces ukaw uñast'ayistu, aka chakan tuqitsti, entonces ukat mä jallallakipaña, jallallakipan, akham chakan tuqit uñt'aña, ukatxa nayrar sarantaskaña, uñast'askaña jilata. Ukhamawa chiqansa jilata Edwin, aka ayllunakata, sarawinakata, jiwasan sarawisa, saphisa nuestras identidades, uksa programa jilata Edwin, kutt'añäni Chukiyawu markaru, ukatsti juk'ampi aruskipt'asipkakirakiñäniw, ukhamasti jilata nayraru sarantaskakiñäni. Ukhamatawa aka alwaxa, municipio de Copacabana markatpacha aruskipäwixa utjaski marka markachirinaka, ukhamatwa chakanar amtäwixa sapa suyu markanakanxa utjawiraki, yatxatatanakaxa sapxarakiwa, askirjamawa chakanaxa pacha saräwiru yanapistu, mayasthapistu sasinawa arsupxaraki, ukhamäpinwa aka municipio de Copacabana tuqinsa aka amtanakaru sarayäwixa utjaski. Jilata Esteban, kunampicha tukuyxañataki arsüwixa utji. Kunjaskis chiqansa ukhama aruskipt'awaytan aka jilata Edwin Alanoca, khitikitixa responsable de desarrollo humano aksa municipio de Copacabana uksatpacha, kunjamatixa chiqansa ayllunakana, aka markanakana sarawipa, lurawipa, aka jichhüru chakana ajayu tuqi ch'amañt'asiñataki, ukhamaraki aka energías sañäni aka pachamama tuqi, manqhapacha, ukhamaraki alaxpacha, uksa tuqirusti, jichhaxa hasta 21 de junio, machaq mara, uka katuqañkamasti, nanakaxa aka lurawinakampi pirwa pirwa, aka manq'anakana, achuwinaka, aka pachamama luqsistani, ukanakwa jichhürunakanxa apthapipxarakiñäni, jilanaka kullakanaka. Ukhamawa aruskipt'awaytana chiqansa maya jutirinakanxa, juk'ampisa yatxatt'asina aka chakana, unañchiri, aksa astronomía, conocimiento de astronomía, uksatsa, juk'ampi aruskipt'asipkakirakiñäniwa, aksa municipio de Copacabana, llamakisa khaysa Isla del Sol, el centro de las civilizaciones de los Andes, la cuna de, el templo más sagrado de todos los tiempos del Gran Tahuantinsuyo, uksatpach jilata Edwin. Ukhamasti chiqansa sarantaskakiñäni, mä qhipurunakasti juk'ampi taqi sarawinakatxa aruskipt'asipkakirakiñäni. Ukhamasti jilata Edwin, jallallakipan, jallallakipan Edwin, chiqansa yuspagasmawa, mä qhipurkama. Chiqansa jumanakaru wal yuspagarakma jilatanaka, nayrar jumanakaxa, akanak uñast'asipkaki. Kunjaskisa akanak uñast'añataki, taqin yatxatañataki, yatipxañataki, ukhamarak jach'añchañataki. Mä jach'a yuspagar jumanakar, pat'u jumanakar, uka ch'amampi sarantasipkaki. Mä qhipurkamaya, jikisiskañäni. Mä qhipurkama. Jallallakipa. Jallallakipa. Ukhamatawa aka alwaxa, chakanaru amtäwita aruskipawayraktan, janipuni saräwinakasata amtanakar phuqhäwirakxa armasipxañäniti sasinsa aksa Bolivia TV tuqitpacha sanitapxaraktawa. Ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayñäni, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.